Kɛ nɔŋ a, nɔŋ ni yɛ thak la ŋi̱i̱c nɛy ni wan ba wäl kɛl. Ni jɛ pɛth kɛ jɛ. A kɛ la nɔŋ bɛr a bɔ. A dhol ba kul jɛŋ ni kɛ. A lɛ a liɛ wä kɔr mi nɛ ni. Kɛ thok a wany ni jɛ bi lɛm a lɔŋ tɔ wä te jɛ mal jɛŋ dɔɔn. Ah, teacher. Ai, tëdä. Tëdä ŋi̱i̱c, tëdä. Aku ti dɛn lɔ. Ah, tëdä, tëdä, tëdä. Cɛ pi̱i̱diŋ a li̱em a, pi̱i̱diŋ, nyi mat dɛn lɔ, ci man dan, man dan, ŋut pi̱i̱diŋ. Pi̱i̱diŋ yɛ thalɔ mi di̱n mi cɛ rɔ tɔɔk kɛ ca mat kɛ jiɛ ni nɛnɛ. Ca lath kɛ jiɛ bi̱i̱ni kɛ ca mat nɛnɛ. Kɛ dee yɔ bi̱i̱ni ba jɛ kɛl. Ah, kɛ bi̱i̱ni kɛl ya. Mi ca lok tɔ dee kual gat ni marɛ kua, gat ni marɛ kua, cɛ rɔ yɛ ŋi̱i̱c dee kual. Ai, ma, lok kɛ jiɛ ŋuɔ. Ala kun mi ca tɔ̱ ji̱ bieni. Ah? Kuat tuɔth in ŋi̱i̱c ni ɛn nɔmɔ. Ah? Kun mi ca tɔ̱ ji̱ bieni. Cuali, cuali kärok lɛl. Kärok lɛl? Ai. Ma kɔ lat gan marɛ agua. Kui̱ kɛn thok wai ni pay kɛn ben kä tur marok. Ma kɔ lar kɛ ta dɔŋ bi kɛn ti tɔl ɔ ŋa̱c. Kɔ ɛn ɛn garɛk ba ŋuan kɔ lɔ ŋa̱c kɛ jɔk da ci jɛn. Wa jan ŋi̱i̱c kä tuɔk. Okay, ya. Rɔ da mi na rial kɔ. Mi lar ciöt di lar. Mi lar ciöt. Kan cak ma liŋ nɛ, mi lar ciöt kan cak, cak kui̱n nɛ. Ɛn kan gɔr man tuɔk a lar ji̱ nɛ, ba kɔ lo tuɔk. Cuali di. Ɛn? Ɛn? Cuɛ dee cä guar piny ni. Cuɛ dee. Buk kɛ cä guar piny kɛ. Te, ne kuän ma. Cualɛ tot tot. Ɛ, kui̱ cuɛ dee ci ba rɛy tot tot ya. Tot tot. Oh, tot tot nyamɔn. Tot tot nyamɔn. Jɛn cä guar piny. Ai, jɛn mɛ ci guar piny ya. Okay. Mɛ kä pec ɔ bak guar piny ma tɛr ni kuän. Ah, kɛ nɔmɔ jɛn cuɛ dee kɔ dap kɛ tot tot nyamɔn. Okay. Ma ta. Ah. Wä kɔn kä ŋi̱i̱c dan. Oh. Goro di dee mɔ wɛt kɛl. Wɛt kɛl? Oh. Ɛn ni nɔ. A kɛ dee lɔ ɛ tɛth ɛlɔŋ. Gua. Mi ca wä liɛt kɛ päm. Kɛ muɔnɛ. Kɛ liɛt ɛmɛn wal ɛn kɛ liɛt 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 kɛ päm. Kɛ päm. Ɔ ciɛ liɛt la ɛn ciɛ liɛt la. Ɔ liɛt. Liɛt. Liɛt kɛ päm. Mɛ liɛt bä mat liɛt. Ɔ. Mi ca mat kɛ la ŋuan. Dee cɔl di keni mi liɛt. Ka taŋ ma liŋ ci jiɔ jɛn tuk dee jɛn tuk dee ko ba ŋi̱i̱c. Okay. Duel gɔrä, duel gɔrä loke ɛn wal ca kulɛ ban ŋa̱c dit a. Ɛ cun man bet. Cualɛ milion. Okay, kuman bet a. Duel gɔrä mi tuɔkɛ ka taŋ ma loke loke jiɛŋɛ. La wä nɛn dhɔr man wä nɛ thin bä mith kɛ koc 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 nyaci mi ŋiec ɛ ni duel gɔrä a. Koc ga a wä thil duel gɔrä. Ma ji̱n ma tam ci nɛŋ ma te bi ŋiec ni ti cop rɔ wal jɔk. Bilion wala milion ni. Milion ma ko tam ci nɛŋ. Ɛ cäŋ kuɛ la kɛ rɔŋ rɔŋ jɛ thok wani cäŋ liɛŋ ni jɛ mɛ ko kan caŋ mɛ liŋ nɛ. Guja ha. Okay. Mi cɛ jɛ yɛn dämuɔr cɛ dämuɔr cɛ ga mi cɛ jɛ yɛn dämuɔr wala ram mi cɛ jɛ. Ka cäŋ wa ba bi nɛ ko jɛ la wa jɛ nɛ. What's up, dog? What's up, dog? What's up, dog? What's up, dog? Mi ci jiɛ ŋuci. Ane bada. Malɛ na bro. What's up, dog? Mi ci jiɛ ŋuci bada. You motherfucker. You motherfucker. You motherfucker. Jaŋ jaŋ. Ma tam ci naŋ ma da mar ma. Oh. Ani bu bocha. Alo runa run run ke ta wɛrɛ ku ni ma. Ah, wi di ci bi ruec mi lɛ mi lɛ ran ma bi jodi. Malɛ. What's up, dog? Mi jiök ɛ ci bath. Ci bath? You motherfucker. An ti thok thin, you motherfucker. An ko cɛŋ ma. What's up, what's up? What's up, dog? What's up, dog? What's up, dog? Yeah. You motherfucker. You motherfucker. An gua ma. Gua. Alo te, ha? Ala te, dang, dang, nu buka tau. Ya, ba ko gan, ba gan mara ka tia pa ben na tur mara, ba ngi ke dia. Gua ma. An gua ma. Gua ma. Gua la ngi jurun. Gua, gua. Ga, a thok kɛ wayni lɛ nɛ. Ay, ay, ga lɔ ni yɛ tɛth lɔ ŋa kɛ di cɛr. Ah, an tu tun nya mɔnɛ. Ay, ay, ay. Lɔ tɛth lɔ ŋa, ku lɛ thok kɛ wayni ca ŋa ja. Di yɔ tɛ ram fɛ ni ta. Di yɔ ba ŋi ni na lɛ. What's up, dog? You motherfucker, you motherfucker. Kɛ lɛ kuɛ. Ma jɛ na la di di. Wi tur ma ro ma pɛlɛ. Feeling. Pɛlɛ. Ɛ ma ka tuɔr ma rok ma ci nɛ jɛ ki nɔnɔ mɔ. Ɔ. Ka nɛ ŋi̱i̱c kɛ what's up, dog? Ɔ, ca i̱ ŋi̱i̱c di. Ci ŋä kuɛth i̱ tɛ. Ci kuɛth i̱ di what's up, dog? Malɛ. You motherfucker. Wala you motherfucker. Kɛn da̱rä wäk kɛɛl. Naŋ i̱ ji̱ di. Ki̱n i̱ liŋ. Ma ka jɛn kä cam ŋä ba ni ni ka kɛ jɛ ma. Ah, ana nɔmɔ ciɛ mi gɔaa nɔmɔ di gak i̱ thi̱n nɛ. Ɛn yɛn thok kɛ wa̱i̱ na di akɛlɛ du yɛn. Ah, ɛn wuni yɛn wuni na. Ah, ma kä ti cɛ rɔm ma dee lɔ ŋi̱i̱c na bɔt ma. Irun na. Ma wi̱i̱ tuɔt. Lokä jɛ kä ji̱ lɔŋ tɛ ma jɛn ma. Thok kä wa̱i̱ dee yɛn kulɛ kɛlɛ du ŋu ŋu ci bän kä ji̱. Ŋu ci bän kä ji̱. Wor cuɛ jiök rut wor ji̱n ji̱n. You motherfucker. Ŋa̱l jiɛn tɛ ya. Yɛn a luŋ ŋɔ nar kɛ malɛ. Oh, ga, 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 alɛ tuɔr mal wä kɛ ti ga. Ca kɛn piny ni malɛ. Ca kɛn piny yɔ naŋ ji̱ di. What's up, dog? Naŋ ji̱ di kui̱c kɛ luɔtdɛ. Kui̱c kɛ luɔtdɛ tɛth alɔŋ kɔn lanyɛ na. Ay, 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 luɔtdɛ tɛth. Ay, ay, ay. What's up, dog? What's up, dog?